Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó gbada. Mɛ ɖě e tunwun zǎn mɛ wɛ nɔ tá zogbɛ́n mɔ bɛ kéze ǎ. Nyikɔ́ ce nɔ nyí Hwɛtɛ́ Wohunsa. Bɔ lě e ɖɔ nú mi gbɔn é ɔ́, mi ǎ ní se o, Flanségbe ná dó wɛ fí égbé ǎ, Fɔngbe wɛ mǐ ná dó. Bɔ nú lě e ko ɖɔ gbɔn nú mi kléwún wá yi ɔ́, nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ e gbɛ́ nɔ sɔ́ xóɖɔnú ɔ́ lě bó nɔ́ ji han d'é mɛ, bó nɔ kpa Mawu ná ɖo Aklúnɔzán gbe wɛ a? Alǒ è ɖǒ gbɛ̌ta ɖé, bɔ gbɛ̌ta ɔ́ é nɔ jɛ hun dó nǔxixo bó kpa Mawu jí lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ nǔ élɔ́ kan. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è ka bló nǔ lěhunkɔtɔn, bó sɔ́ tito élɔ́ ɖ'ayǐ? Nǔ zɔ́n bɔ è sɔ́ tito élɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ, ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, hanjibókpa Mawu tɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo kpɔ́ su wɛ. Bɔ nǔ wɛ ka zɔ́n bɔ è nǎ ji han bó ná kpa Mawu ɔ́, é cí ɖi ɖɔ lé è kún tunwun ganjí ó ɖɔhun. Mɛ gěgé tíin ɔ́, ényí gbe ko nyɔ́ han nú mɛ kpowun ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nɔ sɔ́ xóɖɔnú, alǒ è ko gbɛ́ nyɔ́ hǔn xo, bó nyɔ́ we ɖú agbɔ̌dan kpɛɖé kpowun ɔ́, è nɔ sɔ́ nǔ, bó ná kpa Mawu. É nylá ɖɔ wɛ mǐ ɖe ǎ. Lo ɔ́, Mawu sínsɛ́n, Mawu kpíkpá ɔ́, nɛ̌ wɛ é ka ɖó ná nyí gbɔn? Nɛ̌ wɛ è ɖǒ ná bló gbɔn? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú wɛ mǐ ná kɛ dó, bɔ mǐ ná ɖɔ ɖɔ lé xwe ko yi 10 mɔ̌ din bɔ gbɛ̌ta e kpa acɛ nú hanji bó kpa Mawu ɖo Batísi lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, gbɛ̌ta mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é sɔ́ gbeta, bó ɖɔ lé émí ná wa azɔ̌ ɖo hansinɔ lɛ́ɛ wú, hanjitɔ́ lɛ́ɛ wú, hanyítɔ́ lɛ́ɛ wú, bó ná bló gbɔn ɖě káká bɔ han e è ji é ɔ́, é ka ná kpa susu nú Mawu. Un ko nɔ... Nú mɛ e nɔ xwedó mì ɖo atɛ ce lɛ́ɛ jí ɖo kan ɔ́ jí dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě ko tunwun ɖɔ lé, mǐ kún nɔ yí gbe ná ɖɔ lé, è ko gbɛ́ ji han kpowun bó sɔ́ Jezu d'é mɛ kpowun ɔ́, énɛ́ ɔ́, é nyí han, bɔ é nyí Jezu sín kpikpa sín han. Má ji ɖokpó bó mi ná se. Alagbadagbadagbada Jezu, Jezu, Jezu. Bon, énɛ́ adoration nɛ́. Eo, mɛɖé nɔ ji énɛ́ ǎ. Nú è wa mɔ̌ ɔ́, é bló ɖɔ yě nǔ fún ɖɔ wɛ káká bɔ ayixa mɛtɔn wá mɔ ɖɔ è ní ɖɔ Jezu d'é mɛ ɖokpó, bɔ è ɖɔ d'é mɛ bɔ é vɔ nɛ́. É bló ɖɔ è han ji nú Jezu wɛ ɖě wɛ ǎ. É ka nyí mǐ ná ɖɔ xó dó énɛ́ wú nǔgbó, amɔ̌ énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wú wɛ mǐ jló ná ɖɔ xó dó ǎ. Nǔ e wú wɛ mǐ jló ná ɖɔ xó dó tawun ɔ́, xóta titewungbe e wú wɛ mǐ ɖó ná kɛ dó ɖo nǔwiwa élɔ́ ɔ́ sín do mɛ ɔ́, é wɛ nyí hanji bó kpa Mawu, alǒ Mawu sínsɛ́n ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ɖó walɔ ná. É ná nyí gbɛnɔca mɛtɔn. Nú mɛ e ma sixú wlán Fɔngbe ǎ, bó ɖo nǔ ɔ́ ná wlán dó Flanségbe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ l'adoration comme mode de vie. Hǔn, hwe gěgé nu ɔ́, agun mǐtɔn lɛ́ɛ sín hanjigbɛ́ta lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ bló azǎn ɖé, è nɔ zé azǎn ɖé dó vo bɔ è nɔ ɖɔ journée de consécration, bɔ è nɔ sɔ́ azǎn énɛ́ dó vo bó nɔ sɔ́ yěɖée dó vo nú Mawu. É nyɔ́ pɛ́ɛ́, amɔ̌ é nyí azǎn ɖokpó wɛ è nǎ sɔ́ dó mɛɖée bó ná nɔ zé dó vo nú Mawu ǎ. Azǎn lɛ́ɛ bǐ é wɛ mǐ ɖó ná zé, bó ná nɔ zé mǐɖée dó vo nú Mawu ɖo azǎn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ gbe. Azǎn e ko wá gbɛ bɔ Sɛ́ ó ɖó ɔ́ bǐ kú yi gbe ɔ́, mǐ ɖó ná sɔ́ mǐɖée dó vo nú Mawu. Hǔn nǔwiwa xwe sɛzán élɔ́ tɔn alǒ ga ɛ nu tɔn ɔ́, nǔ e wú wɛ é nu ná kɛ dó wɛ ɔ́ nɛ́. Mawu sínsɛ́n ɔ́, é nyí gbɛnɔca mǐtɔn. Mawu sínsɛ́n ɔ́, é húzú walɔ mǐtɔn. Mawu sínsɛ́n ɔ́, walɔ wɛ é ɖó ná nyí. É ná nyí ɖɔ è wá bó wá ké han, bó ji han bó kpa Mawu kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ. Nǔ e mǐ nɔ́ mɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě vɛ́ wǔ kpɛɖé bɔ è nǎ tínmɛ. É wɛ nyí ɖɔ ɖokpó nɛ́ un ko ɖɔ wá yi din nɛ́, è nɔ sɔ́ han kpowun, alǒ han e è ko sɔ́ bó ɖɔ nǔgbígbán d'é mɛ, bɔ é ko nyí han nǔgbígbán tɔn, mɛ bǐ ko tunwun ɖɔ è ké han énɛ́ ɔ́, nǔ e è nɔ ɖɔ ɖě kún nɔ sɔgbe wú ɔ́, è nɔ lúlú adɔ nú han énɛ́ lɛ́ɛ kpowun bó nɔ kí Jezu d'é mɛ. Má ji ɖokpó mi ná se. Jezu nyɛ tɔn ná ɖo así ce bɔ è nǎ fɔ́n bó ɖo ya ji wɛ a? Mi tunwun han ɔ́ sín? Ɛ̌n? Mi tunwun ɖě han ɔ́ nyí ɖo dɔ̌n ɖ'ayǐ ɔ́ sín? Ɛ̌n? È sí ji énɛ́ fí ǎ mɛ. Ɛ̌n? Ahan. Bɔ è ɖi ɖǎ kpowun bó lúlú adɔ ná, bó sun Jezu ɔ́ sín mɔ̌, ɖě è nɔ hu gbɔ̌ bó nɔ lúlú adɔví nú gbɔ̌ bó nɔ kɔn takín kpó jɛ kpó d'é mɛ, alǒ aglǔza bó nɔ bló, ɛhɛn, è lúlú adɔ ná, bó kí Jezu d'é mɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ ǎ. Bɔ mǐ sɔ́ énɛ́ sín ɔ́, ɖěvo tíin bɔ gbɛ mɛtɔn ɔ́, é nɔ nyí nǔgbɛ́hɛn bǐ, bɔ mǐ ɖɛ̌ɛ jɛ́n ká sɔ́ xóɖɔnú ɔ́ dó nu, bɔ mǐ ɖɛ̌ɛ jɛ́n nɔ ɖo xó sú wɛ bó nɔ ɖo han ji nú Mawu wɛ. Un flín ɖɔ hwe ɖé nu, un kpo ɖo kplɔ́nyijǐ bɔ alavɔ xwé ɔ́, mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ kpódó nya ɖokpó kpó bɔ un ɖɔ n'i ɖɔ lé, é ɖɔ: copine towe lo? Un ɖɔ éeǒ, nyɛ nɔ ɖó copine ǎ, un nɔ mɔ asi xɔ́ntɔn bó nɔ́ da asi wɛ. Hwenɛ́nu ɔ́, un tlɛ ko ɖó asi xɔ́ntɔn hwe ɔ́ nu ǎ. Bɔ é ɖɔ éeǒ, midɛɛ yisenɔ lɛ́ɛ, mɔ̌ jɛ́n mi nɔ ɖɔ, agun lě ɔ́, ɖó un ja ylɔ́ agun ɔ́ sín nyǐkɔ ǎ, un ylɔ́ agun ɔ́ sín nyǐkɔ din ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ná tunwun. É ɖɔ agun lě ɔ́ bó ɖo fí lě ɔ́, mɛ e nɔ ji han ɖéɖéɖéɖé ɖo yě gɔ́n ɔ́, có é ná ji han, có é ná yi dɔ̌n ɖo síbígbe gbadanu ɔ́, é nɔ tó wá gbɔn gɔ̌n ce hwɛ̌. Nyɔ̌nuví e nɔ ji han bɔ é nyí hansinɔ yětɔn ɖéɖéɖé ɔ́, có é ná yi dɔ̌n hwɛ̌ ɔ́, é nɔ wá gbɔn gɔ̌n ce hwɛ̌ bɔ un nɔ ɖó ba n'i ganjí hwɛ̌ cóbɔ é nɔ yi. Ahan, sán ɖɔ xó gán mɔ ǎ. Ɖě un dó kɔ do ɔ́, kɔ ce zé dó aga ɔ́, kpɛn jɛ́n é kpɛn mì. Un ka tɛ́nkpɔ́n káká bó wá ɖɔ n'i ɖɔ lé, mɛ bǐ kún nyí mɛ bǐ ó loo. Hǔn, ényí ɖɔ dandan wɛ gbe ɔ́ ko nyɔ́ kpowun bɔ mǐ ɖo han ji wɛ kpowun nú Mawu ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɔ́ a? Éeǒ, oo, é ma wá ǎ ɔ́, han ɔ́ nɔ yi ǎ. É wɛ nyí nǔ ɔ́ a? Ɖó hwe gěgé nu ɔ́, mǐ ké han ɔ́, hansinɔ agunmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé mǐtɔn ɔ́, mǐ nɔ vɛ́ sín ɖɔ lé awakanmɛ kpakpa dó lanmɛ nú mɛ lɛ́ɛ gbé wɛ mǐ tɔ́n sín. Éeǒ, akpakpa dó lanmɛ nú mɛ lɛ́ɛ gbé mǐ tɔ́n ǎ. Mawu ɔ́, mǐ jǎ kplá mɛ lɛ́ɛ dó Mawu sínsɛ́n kpó Mawu kpíkpa kpó mɛ. É gbɔn vo. É zɔ́n bɔ nú mɛ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ xwíí bɔ è ɖo Mawu ná kpa wɛ bɔ è ké han lě bɔ mɛ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ xwíí bó ɖo xwíí yětɔn bó ɖo. Mɛ yí xó ɖɔ nukɔn lɛ́ɛ. Bɔ Dieu ka Mawu ná kpa wɛ bɔ mǐ ɖe, mi ká lɛ́ jínjɔ́n ayǐ a? Nɛ̌ ká gbɔn? Mi cí te, mi cí te, mi cí te, mi cí te. Éeǒ. Dandan wɛ è nǎ nɔ te hwɛ̌ có kpa Mawu a? Dandan wɛ è ka ná jínjɔ́n ayǐ hwɛ̌ có ná kpa Mawu a? È hɛn ɔ́, è nǎ mlɔ́ ayǐ fɛɛ bó kpa ɛ. È hɛn ɔ́, è nǎ cí te bó kpa ɛ. È hɛn ɔ́, è nǎ kpa Mawu ɖo ayixa mɛtɔn mɛ ma hun nu, cóbó ka ná j'awǎ hú gǎn mɛ e ɖo zegede blí wɛ ɖo nukɔn mitɔn fínɛ́ é. Hǔn, ɖo kléwún mɛ, ɖo talánuxó ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ á ɖɔ kpowun ɖɔ lé, nǔ e wú wɛ mǐ á kɛ nu dó ɖo azǎn atɔn élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, nɛ̌ wɛ mǐ ka sixú nyí Mawu sɛntɔ́? Ɖě è ɖɔ Mawu sɛntɔ́ din ɔ́, ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, xógbe énɛ́ ɔ́, é gbló ada hú gǎn. Flanségbe mɛ, un ka ɖi ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ jɛ́n ná nyí mɛ. É gbló ada kpɛɖé hú gǎn flanségbe mɛ, ɖó è ɖɔ Mawu sɛntɔ́ ɔ́ ɖo fɔngbe mɛ ɔ́, mɛ gěgé nɔ lɛ́ dɔn nǔ énɛ́ ká nɔ dɔn sɔ́ yi mɛ e nɔ yi agun jí lɛ́ɛ jí. Nú mɛɖé ko nɔ gbɛ́ yi sɛn Mawu ɖo sinsɛnxɔ ɖé mɛ kpowun ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Mawu sɛntɔ́. Lo ɔ́, flanségbe mɛ ɔ́, lě mǐ nɔ, éeǒ, glɛ̌nsígbe mɛ, mǐ nɔ ylɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ churchgoers, les allants à l'église. Nyɛ ɖésúnɔ un nɔ yi amǐsa sín. Amǐsa sín lɛ́ɛ lɔ, è nɔ bɛ́ yě dó Mawu sɛntɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Éeǒ, ɖo fí élɔ́, nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe nú mǐ ɖɔ Mawu sɛntɔ́ ɔ́, é bló mɛ e nɔ sɔ́ han tɔn dó sɛn Mawu ɔ́, mɛ e nɔ kpa han dó sɛn Mawu ɔ́, é ɖɔ wɛ mǐ ɖe. Ényí mɛ e nɔ wá agun jí bó nɔ wá jínjɔ́n ayǐ, bó nɔ́ se Mawu xó, bó nɔ́ tɛ́ nɔ bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ nyɔ́ ɖo gbɛzán tɔn mɛ bɔ é má ɖó hwɛhuhu sín walɔ ɖěbǔ ǎ ɔ́, éyɛ́ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe fí ǎ. Mɛ e nɔ sɔ́ xóɖɔnú ɔ́ lě bó nɔ́ ké lě dó han mɛ é ɔ́, yědɛɛ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe. Mɛ e nɔ sɛn Mawu kpódó gbe tɔn kpó, kpó hangbe tɔn kpó ɔ́, é ɖó ná tunwun ɖɔ lé Mawu sínsɛ́n ɔ́, é kún nyí han wɛ é ké kpowun kɛ́ɖɛ́ bó ɖɔ é sɛn Mawu ó. Hwɛ̌hwɛ̌ lɔ ɔ́, nǔ ɖé tíin bɔ un jló ná ɖɔ fí, bɔ mǐ nɔ mɔ, mǐ mɛ e nɔ xo yovónú lɛ́ɛ ɔ́, yě sí wɛ mǐ nɔ mɔ nǔ ɔ́ ɖe tawun. Bɔ é yá kpɔ́n, è ɖɔ lé mǐ jló ná sɛn Mawu. Mɛ nɔ jɛ han fífá jí ji. É yá, mǐ á kpa Mawu gbogbogbá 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 gbogbogbá. Non, non. Yě xo gbogbogbá gbogbogbá o, è ná ó xo dɛdɛ tɔn o, Mawu sɛn jɛ́n yě ɖe. Mawu kpa jɛ́n yě ɖe. Énɛ́ e un ɖɔ din ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ná mɔ ɖɔ lé un ko nyi hwan dó yɛhwexɔ mɛ. Un ka nyi hwan dó fí ɖěbǔ ǎ. Mawu sínsɛ́n o, Mawu kpíkpa o, lě mi tunwun gbɔn é ɔ́, ní han ɔ́ gbɛ́ gosín nu mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ dó zé Mawu sú ná, alǒ mǐ byɔ́ nǔ Mawu wɛ a, mǐ bló nǔ ɖěbǔ e mǐ á bló ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé, Mawu kpíkpa ɔ́ lé awǎjijɛ ɖo Mawu sín nukɔn wɛ, bó nyí nǔ byɔ́ Mawu. Amɔ̌ Mawu sínsɛ́n ɔ́, nǔ e Mawu nyí ɔ́, é wɛ è nɔ ɖɔ n'i. È ná ó ɖɔ gbɔn ɖěbǔ káká, è má dɛdɛ, è má gidigidi káká ɔ́, Mawu sínsɛ́n o, Mawu kpíkpa o ɔ́, nǔ ɔ́ ɖě kan mǐdɛɛ lɛ́ɛ ǎ, Mawu ɔ́ wɛ nǔ ɔ́ kan. Mawu ɔ́, é ɖésúnɔ wɛ nǔ ɔ́ kan. Éyɛ́ ɖésúnɔ, é kɔ wɛ è sɔ́ kplá. È bló nǔ bǐ káká ɔ́, éyɛ́ wɛ nyí mɛ e è jó ta ná é. Hǔn, gbɛ minɔ mǐtɔn bǐ, gbɛnɔwalɔ mǐtɔn bǐ xwíí ɔ́, ɖi Mawu sɛntɔ́ ɖɔhun ɔ́, é ɖó ná nyí. Un ko ɖɔ lé un ɖɔ Mawu sɛntɔ́ fí ɔ́, un tɛ́ ɖɔ mɛ e nɔ sɔ́ xóɖɔnú ɔ́ lě, bó nɔ́ ji han dó kpa Mawu ɔ́, xóɖɔnú lě, mɛ e nɔ sɛn Mawu kpódó hangbe tɔn kpó lɛ́ɛ ɔ́. Mǐ ɖó ná lɛ́ vɔ́ ɖó gbɛ ɖěvo dó vo, bɔ gbɛ énɛ́ ɔ́, mǐ á nɔ zán éyɛ́, bónú é yá bónú mǐ á ja Mawu ná kpa gbé ɔ́, énɛ́ mǐ á ɖɔ Aklúnɔ, hwɛ̌nu ce ɔ́ hwɛ sɔ́ a tu sín, é nɔ nɔ xwíí ǎ. Un ko dó yi ɖɔ jlɛ ná azǎn ví ɖé, kɛnklɛ́n bo sɔ́ kɛ mì. Mawu ná sɔ́ kɛ we nǔgbó. Amɔ̌, hwɛ ɖésúnɔ a tunwun ɖɔ lé émí kún ɖo nǔ jɔ nǔ ɖě wa ó. Ɖó mɛ e è sɔ́ dó vo, bɔ è nǎ sɔ́ Mawu sín nyǐkɔ sɔ́ sú lɛ́ɛ é ɔ́, é bló ɖɔ yě, dandan mɛ ɔ́, yě ɖó ná nyí mɛ bo sɛkpɔ́ Mawu hú gǎn mɛ ɖě lɛ́ɛ. É nyí ɖɔ verset ɖé wɛ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Amɔ̌, gbɛtɔ́ e mǐ nyí ɔ́ bó nyí Mawu sín azɔ̌watɔ́ ɔ́, ɖi vɔ̌sánú-xwlémawutɔ́ lɛ́ɛ ɖɔhun wɛ mǐ cí. Ényí mi kpɔ́n ganjí ɔ́, mi xa lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ e mi tunwun é ɔ́, mi zé 10 dó te, bó kpɔ́n ɖɔ nabí wɛ ɖo yě mɛ, ɖo 10 énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, bó ma nɔ hanjigbɛ́ta mɛ kpɔ́n ǎ jí. Mi kpɔ́n, mi bló kléwún bó ma kpɔ́n. Mi ní xa lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ɖě ɖo lǎgbádá jí fí ɖo Gbóyin Batísi bɔ mi tunwun lɛ́ɛ é ɔ́, mi ní kpɔ́n yě. Ah, ok, ok. Et pouvoir charger ça. Mettre tout à la charge. C'est bon. En bas. C'est bon? Ok. Oui, ça rentre. C'est bon. Ok, merci. Hǔn, mi ná mɔ ɖɔ nɛ́, hwɛhwɛ ɔ́, mɛ e ko nyí mɛ bó tɛ́ dó hanjiji wú bó nɔ́ ji han kpɛɖé ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ jɛ́n Mawu ɔ́ nɔ cyán azɔ̌wanú yětɔn lɛ́ɛ ɖe. Étɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ é ná nyí mɔ̌? É ná nyí mɔ̌ ɖó mɛ e ɖɔ émí ná ji han bó ná kpa Mawu é ɔ́, é ko nyí mɛ ɖé ko tɛ́ dó Mawu, é nyí mɛ ɖé bɔ é sɛkpɔ́ Mawu, bɔ sisɛkpɔ́ Mawu tɔn ɖó ná kan tɔn xo wɛ tɛgbɛ. Bɛ́ mɔ̌, é bé vǐ e nyɔ́ alɔ klɔ́ wɛ nɔ ɖu nǔ xá mɛxó e. Mɔ̌ wɛ Mawu hɛn ná ylɔ́ mǐ, bó ná ɖɔ mǐ ní yá wa azɔ̌ émítɔn kpódó émí kpó. Jǎwe ma kpɔ́n, é ɖo jijɛ fí ɔ́ kpɛɖé. Oui, oui, ça va. Je cherche, voilà, je cherche ma loupe sur mon ordinateur. Ok, je l'ai trouvée. Voilà, c'est bon. Hǔn, ényí mǐ ná ɖɔ mǐ ɖo Mawu sɛn wɛ, bɔ é jɛ hǔngbé bó jɛ gangbé ɔ́, é nyí nǔ e è nɔ ɖɔ ɖo alɔnu, awɔnnu lě kpowun ɔ́ wɛ ǎ, nǔ ayixa mɛtɔn mɛ tɔn wɛ. Nǔ wɛ nyí bɔ è sɔ́ mɛɖée bǐ kpín sɔ́ dó sá vɔ̌ nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Nǔ wɛ nyí bɔ è ɖó kancícá. Mǐ ɖɔ é o kancícá, è ɖó kɔnɖókpɔ́ ɖagbe kpódó Mawu kpó. Pour ceux qui ne savent pas la différence entre kancícá et kɔnɖókpɔ́, kancícá là, c'est la relation. La relation avec Dieu, quand nous devenons chrétiens là, la relation avec Dieu, ça ne se brise pas, jamais. Mais la communion peut se briser quand nous faisons des choses que Dieu n'aime pas. D'accord? Donc, il faut chercher la communion. Ɖo nǔwiwa élɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ atɔn wɛ un jló ná ɖɔ xó. Nǔ nukɔntɔn ɔ́, un ko ɖɔ, lo ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ tɛ ɖɛ̌ jí. Jezu ɖɔ xó ɖokpó nú nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu Samalíinu ɔ́. Nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ, nú mǐ ná xa nǔ ɔ́ ganjí ɔ́, Jǎan sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́, Jǎan ta 4gɔ́, fí kanmɛ nukɔntɔn sɔ́ yi 26gɔ́ ɔ́, é mɛ wɛ mǐ ná xa nǔ ɖe. Lo ɔ́, mǐ jǎ xa tótóbú énɛ́ bǐ ǎ. Mǐ ná xa tótóbú énɛ́ bǐ ǎ. Mi ná sɔ́ Mawuxówéma mitɔn bó ná hun Jǎan sín wěma ta 4gɔ́. Mǐ ná bɛ́ sín fí kanmɛ 8gɔ́. Dɔ́ fɔ́n wɛ. Jǎan sín wěma ta 4, bɛ́ sín fí kanmɛ 8gɔ́. Chez moi, c'est le 7 et le 8 qui sont ensemble. Ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ká yi nǔ xɔ gbé ɖo toxo mɛ hwenɛ́nu. Hwenɛ́nu ɖokpó ɔ́, nyɔ̌nu Samalíinu ɖé wá sin kú gbé, bɔ Jezu ɖɔ n'i ɖɔ: "Nǎ sin mì, má nu." Nyɔ̌nu ɔ́ ka yí gbe nú Jezu ɖɔ: "Nɛ̌ hwi mɛ e nyí Jwifu ɔ́, ká wá ɖo sin byɔ́ nyɛ mɛ e nyí Samalíinu ɔ́ wɛ gbɔn?" Ɖó Jwifu lɛ́ɛ nɔ jɛ kpɔ́ xá Samalíinu lɛ́ɛ ǎ. Jezu ka yí gbe n'i ɖɔ: "Ényí a ka ko tunwun nǔ e Mawu nɔ ná mɛ ɔ́, bó tunwun nyɛ mɛ e ɖɔ nú we ɖɔ: 'Nǎ sin mì, má nu' ɔ́ wɛ ɔ́, hwi ɖésú wɛ ná ko byɔ́ sin mì, bɔ un ná ko ná sin e nɔ ná gbɛ mɛ é we." Nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖɔ nú Jezu ɖɔ: "Mɛɖaxó, a ma ka ɖó nǔɖé, bó ná dó dun sin ɔ́ ná nɛ́. Tɔ ɔ́ ka lɛ́ gɔ́ngɔ́n, fítɛ́ a ka ná ba sin e nɔ ná gbɛ mɛ é sín?" Mi ná nɔ te kpɛɖé. Ka mɛ ko. Mi ná nɔ te kpɛɖé. Mi mɔ a? Mɛ̌ ma tunwun tan énɛ́ ǎ? Mɛ̌ ma tunwun tan énɛ́ ǎ? É wá a? Énɛ́. Xixa mɛ, hǔn nyɔ̌nu Samalíinu énɛ́ ɔ́, Jezu tɛ ɖó ná gbɔn fínɛ́ ɖ'ayǐ ǎ, cóbó gbɔn fínɛ́ ǎ. É gbɔn fínɛ́, é mɔ ɛ bɔ é ɖo tɔ tó. É wá sin dun gbé é ɖokpó ɖo hwemɛ. É sixú wá tɔ tó hweɖébǔnu ǎ. É wá tɔ tó hweɖébǔnu ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná ko e dín, é gbɔ wá é ɖokpó. Jezu jɛ xó ɖɔ xá ɛ jí. Bɔ fí énɛ́ wɛ Jezu ɖɔ ní nɛ́ mi sin bónú ní nu. Bɔ é jɛ chapelet tɔn xa jí. Hǔn ényí mǐ yi nukɔn kpɛɖé ɔ́, mǐ ná xa, mǐ ní yi nukɔn kpɛɖé bó yá wǔ bó hwlɛ́n dó hwenu ɔ́, bó xa kíká mɛ 22gɔ́, mǐ ní bɛ́ sín kíká mɛ 22gɔ́. Kíká mɛ 22gɔ́, é ɖɔ: Mi mɛ Samalíinu lɛ́ɛ tunwun nǔ e sɛn wɛ mi ɖe ɔ́ ǎ. Mi mɛ, mi mɛ. Mi mɛ Samalíinu lɛ́ɛ tunwun nǔ e sɛn mi ɖe ɔ́ ǎ. Lo ɔ́, mǐ mɛ Jwifu lɛ́ɛ tunwun ɖɔ hwlɛngán ɔ́, Jwifu lɛ́ɛ gɔ́n wɛ é gosín. Hwe ɔ́ nu ɖo ná su wɛ. É ɖíe ka ko su, bɔ Mawu sɛntɔ́ titewungbe lɛ́ɛ ná sɛn Tɔ́ ɔ́ gbɔn hlɔ̌nhlɔ́n Yɛ ɔ́ tɔn mɛ, bó ná sɛn ɖo nǔgbó mɛ. Ɖó Mawu sɛntɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ba wɛ Tɔ́ ɔ́ ɖe. Mawu ɔ́, 24. Oui, 24. Oui, 24. Mawu ɔ́, Yɛ wɛ é nyí, bɔ mɛ e ná sɛn lɛ́ɛ ɖó ná sɛn gbɔn hlɔ̌nhlɔ́n Yɛ ɔ́ tɔn mɛ, bó ná sɛn ɖo nǔgbó mɛ. É cɛ́ mi. Mawu sinsɛn ɔ́, hwɛ̌hwɛ̌ ɔ́, è yi agunxɔ mɛ, bó yí kplɔ́n, bó xwedó Jezu, bɔ nǔ e kplɔ́n ɔ́ ɖɔ ɔ́, è bló ɖ'é jí ɔ́, é un ɖɔ wɛ ɖe fí. Bɔ énɛ́ wɛ bló a ɖe káká bó wá mɔ ylɔ̌, bó ɖɔ lé émí ná sɛn Mawu kpódó han jí, gbe han émítɔn kpó. Gbe nyɔ́ han nú émí bɔ émí ná sɛn Mawu kpódó gbe émítɔn kpó. A ná tunwun ɖɔ lé é kún nyí fí e è yi sɛn Mawu ɖe ɔ́ wɛ nyí kpɔ́n ó. Nú mǐ xa aga kpɛɖé ɔ́, é ɖɔ lé, nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ lé a, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé só ɖé dɔ̌n ɔ́ jí wɛ è nǎ sɛn Mawu ɖe. Midɛɛ mi ka ɖɔ lé Jeluzalɛ́mu wɛ è nǎ sɛn Mawu ɖe. Jezu ɖɔ: Só jí oo, Jeluzalɛ́mu oo, fí e è sɛn ɖe ɔ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ. Lě e ayixa mɛtɔn ɖe gbɔn, bɔ è dǒ sinsɛn wɛ é ɔ́, é wɛ nyí nǔ. Gan ɔ́ ɖo nǎ xo wɛ, é ka tlɛ ko xo lɔ, bɔ Mawu sɛntɔ́ adodwé lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sɛn Mawu ɖo Yɛ ɔ́ sín hlɔ̌nhlɔ́n mɛ, bó ná sɛn ɛ ɖo nǔgbó mɛ. L'heure vient, et elle est déjà là, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là de telles adorations que le Père recherche. Gbɛtɔ́ mɔ̌hun lɛ́ɛ, yě wɛ Tɔ́ ɔ́ ɖo biba wɛ. Din ɔ́ bónú ná lé, mǐ ɖo gbe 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 xó ɖɔ wɛ, bónú mǐ ma zɛ xwi dó nǔ ɖěvo lɛ́ɛ glɔ́ ǎ ɔ́, mi ná vɛ́ sin ɔ́ lé mɛ e nɔ hɛn xó ɖɔ nǔ ɔ́ ɖo nu kɛ́ɖɛ́ xó ɖɔ wɛ è ɖe sín. Éeǒ. Mɛ e nɔ hɛn xó ɖɔ bó ɖɔ éé kɛ́ɖɛ́ xó ɖɔ è ɖe ǎ. Bó ná lé hwi ɖɔ a nɔ fínɛ́ bó ɖɔ éé bó mɛɖé ma xo gan d'é mɛ ǎ ɔ́, a jɛ hun gbe ó jɛ gan gbe ǎ mɛ. Alo? A jɛ hun gbe wɛ a? Ényí mɛɖé hwɛ hun xo wɛ fínɛ́ bó mɛɖé ma wá ji han d'é mɛ ǎ ɔ́, nǔgbó han ɔ́ ji wɛ è nɔ ji káká bó ná xo jɛvɔ́ tɔn bɔ é nɔ nyɔ́ se. Amɔ̌ a fínɛ́ xo jɛvɔ́ kɛ́ɖɛ́ xo wɛ ɔ́, yě ɖótó we kpɛɖé, yě ná jó é dó mɛ. Alo? Ahǎn. Hǔn o hǔnxótɔ́ wɛ a? O hanjitɔ́ wɛ a? O weɖútɔ́ wɛ a? O ganxotɔ́ wɛ a ɔ́, mǐ bǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé azɔ̌ énɛ́ e Mawu sɔ́ dó así nú mǐ ɔ́, é wɛ zɔ́n tawun lɔ bɔ mǐ ná ba mǐmɛ́ ɖo Mawu mɛ. Mǐ ná ba ntɛ́? Mǐmɛ́ ɖo Mawu mɛ. Mǐ ná ba ɖɔ axɔ́ví ná nɔ ɖu gbɔ̌ dɔ ǎ. Nǔɖé wɛ un ɖɔ azɛ̌n ɖíɖe. Nǔɖé un wlán azɛ̌n ɖíɖe bɔ é ɖɔ lé, súnnu lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ ba nyɔ̌nu ɖěvo lɛ́ɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ jɛ́n ma sixú ba súnnu ɖěvo ǎ. Bɔ un ɖɔ nyɛ ɔ́ yi se nɔ mi bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ lé éeǒ, mɔ̌ jɛ́n mi ɔ́ ɖɔ. Éeǒ, mi mɔ a? Nú nyɛ jɛ te, bó jó nǎwe ɖagbe ɖagbe énɛ́ e Mawu sɔ́ dó akpá ce ɔ́, un jó éyɛ́ dó, bó lɛ́ yi mɔ nǔ ɖě, bó jɛ yǒ tɔn nu ɔ́, é cí ɖi gǎn hɔnyitɔ́ e mɛ bǐ ɖe gbe ná ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban jí ɔ́ ɖě. É yi jɛ axi mɛ, bó fin galí toglo ɖokpó ɖɔhun. Mi mɔ ɖě é cí gbɔn a? É nyí gǎn hɔnyitɔ́ e mɛ bǐ ó ɖe gbe ná, alo togán mǐtɔn e ɖo to mǐtɔn mɛ mǐ ɖo kwɛ́ xo ná wɛ é ɔ́, é wá yi byɔ́ Kpasɛ xi mɛ kpowun, lobo fin galí toglo ɖokpó. Á, nya, kóyi, é ó gbɛ́ sɔ mɔ̌ ǎ. É gló bǐ ɔ́, nǎ ylɔ́ nɔví ce tɔkplɔkplɔ ɖé kɛnklɛ́n. É gló bǐ. Kɛnklɛ́n bónú é ná o tɛ́ nyí galí gannú vlɔ̌ ɔ́, ná mì bónú nyɛ kpódó vǐ ce lɛ́ɛ kpó mǐ a ɖu. Amɔ̌ káká có lɛ̌ blá ná zɔn vǐ ɔ́, alɔgɔtɔ́ ɔ́ wá wɛ. Hǔn mi gbɔ. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ sixú bló énɛ́ lɛ́ɛ a? Ényí ɖɔ yě ná o ɖo blǒbló wɛ ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, ɖěe è nɔ ɖɔ nú mì, ényí ɖɔ un sɔ́ kɛkɛ́ alo azǐnnu, bɔ fí e un ma ɖó ná gbɔn ǎ jɛ gbigbɔn jí bɔ un ɖɔ bɔ è ɖɔ lé mɛ bǐ wɛ fínɛ́ bɔ un nɔ nɔ mɛ ná xó, un nɔ nyí mɛ bǐ ǎ, nyǐkɔ ce nyí Hwɛtɛ́hu Hunsa, nyǐkɔ ce nyí mɛ bǐ ǎ. Mǐ mɛ e ɖo fí lɛ́ɛ ɔ́, nyǐkɔ mǐtɔn nyí mɛ bǐ ǎ. Mǐ ɖó nyǐkɔ ɖokpó, bɔ nyǐkɔ énɛ́ e mǐ ɖó ɔ́, Mawu kpɔ́n nyǐkɔ énɛ́ jí bó ylɔ́ mǐ, bó ɖɔ tɔ́ ce ɖɔ nyɛ nɔ nyí Hwɛtɛ́hu, bɔ Mawu ɖɔ a nɔ nyí Hwɛtɛ́hu hansinɔ. Hwɛtɛ́hu e nɔ ji han nú mì é, alo Hwɛtɛ́hu e nɔ ɖɔ xó ce nukɔn é. Alɔ lé, nǔ vovo we wɛ ǎ é. Mɛ bǐ hɛn é ná nyí Hwɛtɛ́hu, amɔ̌ mɛ bǐ sixú nyí Hwɛtɛ́hu e nɔ ɖɔ xó Mawu tɔn ɖo nukɔn é ǎ. Hǔn axɔ́ví ná nɔ ɖu gbɔ̌ dɔ ǎ. Mǐ ɖó ná tunwun énɛ́ ɔ́, bó ná tunwun ɖɔ lé, Mawu sinsɛn e un ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná sɛn kpódó ntɛ́ kpó? Mǐmɛ́ kpó. Mǐmɛ́ énɛ́ ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ mɛ ɖě nyí mɛ mǐtɔn, alo mɛ e ma tlɛ tunwun mǐ ǎ, mɛ e ma tunwun gbɛtɔ́ alɔkpa e mǐ nyí ǎ, bó nɔ́ sɔ́ mǐ yi sɔ́ jlɛ́ dó mɛ lɛ́ɛ wú ɔ́, yě ná ɖɔ á éeǒ, nǔgbó wɛ bɔ è nɔ mɔ yǐsenɔ ɖé lɛ́ɛ bɔ yě nɔ ɖo aɖǐ nyí ɔ́, amɔ̌ élɔ́ ɔ́, éeǒ, mɛ élɔ́ ɔ́, éyɛ́ gbɔn vo. Gbɛtɔ́ wɛ n'i bɔ gbɛtɔ́ ná gɔn gbɛtɔ́ gbe dó ǎ wɛ, amɔ̌ nú è ɖe énɛ́ sín mɛ ɔ́, é nɔ cɔ́ éɖée hwɛ̌ cóbɔ é sixú wá gló. Amɔ̌ có é ná gló ɔ́, Mawu ná ɖe mǐ sín mɛ. Bónú mǐ ka ɖo Mawu sɛn wɛ, kpódó ayixa mǐtɔn kpódó gbigbɔ mǐtɔn bǐ xwíí kpó ɔ́, étɛ́ ka nɔ jɛ? Nǔ e nɔ jɛ é ɔ́ mi tunwun a? Mawu nɔ wá, Mawu ɖésúnɔ nɔ jɛ te. Mi a mɔ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ kplé yěɖée lɛ́ɛ bó ɖo ahǒjǎ mú wɛ. Mon Dieu est bon, mon Dieu, jɛ te ká ɔ́ lɔ́n yi jǐ bó nɔ fún, bó nɔ blá gbota mɛ kɔ. Mawu ɖě ka ɖo fínɛ́ ǎ. Mi tunwun ɖɔ nǔ wɛ zɔ́n Mawu hɛn ná gɔn fínɛ́ a? Ɖó ayixa mɛ e ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́ tɔn ɔ́, é mɛ́ ǎ, é ka ɖo fínɛ́ ǎ. Lě e é ná bló gbɔn bɔ mɛ bǐ ná mɔ ɛ é ɔ́, é wɛ é ɖo kan tɔn xo wɛ. Lě e é ná bló gbɔn bɔ to ɔ́ bǐ ná tunwun ɖɔ éyɛ́ ɔ́, éyɛ́ wɛ nyí mɔ̌ é ɔ́, mɛ bǐ ná ko nɔ tɔ́ ce ɔ́ nu. Éyɛ́ jɛ́n mɔ̌ nyí wɛ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó tíin bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖe din ɔ́ ko yi xwe afɔtɔn mɔ̌. Hwe ɔ́ nu ɔ́, un ɖo nyɔ̌nuví ɖokpó ba wɛ ɖo hanjigbɛ́ta ɖě ɔ́ mɛ, ɖó hanjigbɛ́ta vovo tɔn mɛ yɛ nɔ. Bɔ gbe ɔ́ gbe ɔ́, nyɛ ji han, nyɔ̌nuví ɔ́ lɔ ji han. Bɔ han ɖěe é ji ɔ́, é mɛ́ tawun, han e nyɛ lɔ ji ɔ́, é mɛ́ ɖésú. Ɖěe un wá yi xwé gbe ɔ́, un ɖɔ nú nyaví ce ɖě kpó nyi kpó ɖo kpɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ: A ka mɔ ɖěe mǐ mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, mǐ zé han ɔ́ gbɔn égbé a? É ma nyí ɖɔ vǐ ɔ́ din ɔ́, nyɔ̌nuví ɔ́ din ɔ́, é ko tunwun ɖɔ un ɖo wǎn yí n'i wɛ ǎ mɛ. Un ko ɖɔ xó ɖě n'i ǎ. Lě e un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, nyaví ce ɔ́, é kpɔ́n mì ganjí bɔ é jó mì dó bɔ un dó bí ganjí hwɛ̌ bó wá fá. Un hun agban ganjí hwɛ̌ bó wá bó ɖokpó ká xo lɛlɛ tɔn ɖɔhun káká bó wá fá. Ɖěe un fá ɔ́, é ɖɔ ɛɛn nɛ́. Bɔ nyɛ un byɔ nyɛ ɖo ali fínɛ́ din a? Éeǒ, Mawu wɛ mǐ jló ná sɛn. Nǔgbó hwe ɖěe mǐ ɖo nyɛ ɔ́, un tunwun éyɛ́ tɔn ǎ lo, amɔ̌ hwenu ɖěe nyɛ ɖo han ji wɛ ɔ́, nyɛ han ji wɛ bónú éyɛ́ ní mɔ tɛn dó tunwun ɖɔ nyɔ́ han ji, alo é tunwun ɖɔ nyɔ́ han ji. É nyí énɛ́ wɛ a? Amɔ̌ ɖěe énɛ́ ɔ́ wá yi gúdo ɔ́, nyɛ ɖésú ɔ́, un ɖó sɔ́ ɖó acɛ bó ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo éɖée jí kpɔ́n ɖɔ: "Á, éeǒ, mɛ we lɛ́ɛ wá hɛn han bó ji égbé mɛ." É ká nyí mɔ̌. Ahan, mɛ e ɖi wɛ è zé xó ɖɔ nɔ lě wǒ jɛ xósú jí ɔ́, lě e è nǎ gbɔn bɔ nyɔ̌nuví ɖě jɔ̌ ná bɔ ɖɔ lé émí lɛ́ jɛ́n nyɔ́ hǔn ɔ́ xó gǎn mɛ bǐ é ɔ́, é jɛ́n wɛ è nɔ́ ba. Énɛ́ ɔ́ wɛ ǎ, Mawu ɔ́ wɛ mǐ já sɛn. Oo, è nɔ lɛ́ tɛ̌ nú ɛ wɛ sɔ́ sɔgbadanu. É ka sɔgbadanu fínɛ́ jɛ ká ná xwé yíya. Oo, a ma tlɛ bló mɔ̌ ǎ. Nyɔ̌nuví ɔ́ nɔ fínɛ́ káká asú ɖagbe jɛ́n ja, hwɛ ɖésú a nɔ fínɛ́ káká asi ɖagbe jɛ́n a ja, alo hudó énɛ́ tɔn hwɛ̌ có ná da nyɔ̌nu ɖagbe ɖagbe ǎ. Ɛɛ, éwo, nú má ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, nyɔ̌nu élɔ́ nɛ́ ɔ́ un da ɛ ǎ mɛ, nyɛ ɖo xɔ ce sá égbé din ǎ. Ahan, hǔn a ná tɛ ɖo ta kɔ́ ta mì wɛ bó nǔ e jló lɛ́ɛ bǐ bló wɛ ɔ́, nú Mawu ɔ́ ma ɖɔ é ɖíe ǎ ɔ́, a ná sú xó káká, a ná lɔ́n yi jǐ káká, a ná ji han, a ná xo batterie ɔ́ gɛ́dɛ́gɛ́dɛ́ go káká có ntí a ná mɔ ǎ. Hǔn ényí ɖɔ lé è ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ bó bló ganjí tɔn ɔ́, nǔ e nɔ jɛ é ɖíe: Mawu ɖésúnɔ ɔ́ nɔ wá tɛn ɔ́ mɛ. Ɖo Mɛsɛ́dó lɛ́ɛ sín wěma ta 16gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖokpó. Actes chapitre 16, bɔ è wlí Pɔ́lu kpódó Silási kpó bɔ è sɔ́ yě sɔ́ dó gankpá mɛ. È sɔ́ yě dó gankpá, gankpátɔ́ ɔ́, é lɛ́ sɔ́ yě sɔ́ sísɛ́ dó gankpá mɛ ɖo xɔ ɔ́ mɛ dɔ̌n. Oo, axɔ́sú ɔ́ ma ɖɔ xó nú mɛ lɛ́ɛ. Oo, oo, Shadraki, Mɛshaki, Abɛ́dnego dó zo mɛ lɛ́ɛ wɛ. É ɖɔ: "È lɛ́ bɔ myɔ ɔ́ azɔn tɛ́nwe, bónú è sísɛ́ yě nyi dó dɔ̌n." Hǔn è ɖɔ è sísɛ́ nya ɔ́, Pɔ́lu kpó Silási kpó ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖo fí, amɔ̌ è sísɛ́ yě nyi dɔ̌n. Énɛ́, bó dó wɔlɔ yě. Bɔ étɛ́ yě jɛ wiwa jí? Yě jɛ Mawu kpá jí, yě jɛ Mawu kpá jí, bɔ yě Mawu kpá lě kpowun ɔ́, étɛ́ é jɔ? É ɖɔ lé ayǐkúngban dán wǔ, hɔn lɛ́ɛ bǐ hun, mɛ e nyí gantɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, wɔlɔ yětɔn bǐ hun. Nyaví towe fɔ́n vǎwlé kpɔ́ ɖɔ: "Ca o", bó sú bǐ ɖɔ mì a gbɔ hwenu e ɖó é gbɔ hwenu ɖé ɔ́ kpɔ́n te nú nǔ e ná wá n'i é. Pɔ́lu sú xó bó ɖɔ: "Mǐ kpó fí mɛ, mǐ ɖě yi fí ɖě ǎ." É jɛ te bó ɖɔ: "Ɛ̌n, mɛ ce lɛ́ɛ mi, étɛ́ un ka ná bló bó ná mɔ hwlɛngán?" É ɖɔ kɛ é ɖi nú Jezu kpowun. Hwi kpódó hɛ̌nnu towe kpó bǐ ná mɔ. Mi ɖi nú Jezu kpowun, mi ná mɔ hwlɛngán. Zǎn ɔ́ mɛ wɛ yě nɔ, bɔ yě yi xwé yětɔn gbe. Pɔ́lu fɔ́n Mawu xó ɔ́ ɖɔ nú yě. Bɔ yě ɖi nú Jezu bɔ é lɛ yěhwe sin nú yě. Ényí mǐ kpa Mawu ganjí ɔ́, Mawu nɔ jɛ te. Ényí ɖɔ din ɔ́, mɛ ɖé ɖo azɔn jɛ bó wá bɔ azɔn tɔn gbɔ ǎ, é wɛ nyí ɖɔ mǐ kún kpa Mawu ganjí ó ǎ mɛ. Ɖó Mawu hɛn ná jɛ te bɔ azɔn towe ná gbɔ gbigbɔ fɛ ǎ tunwun ɔ́ sí. É ɖó ná sú gǎn mɔ̌ wɛ. Ɖó è nɔ hɛn mǐ kpódó nɔ kpɔ́n jí gǎn. Pɔ́lu ɔ́, Mawu ɔ́, é nɔ jɛ te bó wa azɔ̌ xá ɛ ǎ, lǒ nɔ wa azɔ̌ xá ɛ ǎ. Ahan. Bɔ é ka ɖó élɔ́, un ange de Satan pour me souffleter n'i. Hein? É ná nɔ xo e kpɛɖé kpɛɖé bónú goyíyí ma byɔ́ éyɛ́ mɛ ó. Hǔn hwe lɛ́ɛ nu ɔ́, é nɔ nyí Mawu ɔ́ sín azɔ̌watɔ́ ganjí fɛɛ. Cóbɔ wǔvɛ́ nɔ kpɔ́n nyi mɛ mɛ, alǒ bó nɔ jɛ azɔn ganjí bɔ azɔn ɔ́ nɔ yá wǔ gbɔ ǎ. Ényí ɖɔ ɖěbǔ wá é ɖeji mɔ hwɛ zé micro bó jǐ hàn, bɔ mɛɖé wá nyí azinzɔnnɔ bó wá, bɔ azɔn ɔ́ é gbɔ ǎ kpowun ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ a kún jǐ hàn ganjí ó, nyí mɔ̌ ǎ. Mawu ɔ́ hɛn é ná wá, bó ná bló bɔ azɔn ɔ́ é ná ɖe dǎkpo. Mawu ɔ́ hɛn é ná wá bó ná bló bɔ azɔn ɔ́ ná jɛ jí, bó ka jɛ jí gúdo ɔ́ kpowun bó nɔ adɛgbɛ sín xɔ ɔ́ mɛ kpa ɖě kpo ɔ́ ná bɔ. É sì bló mɔ̌ Mawu ɔ́, Mawu wɛ é nyí, mǐdɛɛ nyí Mawu ǎ. Éyɛ́ wɛ nyɔ́ to ɖě nyɔ́ to tɔn lɛ́ɛ mɔ. Nyɛ ɖo fí ɔ́, mɛ jǐ hàn nú Mawu. Bɔ nyɛ ka lɛ́ dó ɔ́, nukún ce nɔ nylɔ́ dó mɔ taglo mɛ ɖo asínánɔ mɛ hwɛ̌ có mɔ ɔ́ nɛ́. Lě kpɔ́n ɖé bɔ un gba nú bɔ lɛ́ wɛ. É ka ɖɔ nú mɛ bǔ mì ǎ. È nɔ kiko mì ɖó hǒhǒ. Zɛ̌n ɖiɖe ɔ́ nɔ bló lě ɖo títɔ́ jí bɔ un ná kpɔ́n nǔ e mɛ lɛ́ɛ wlán ná mì ɔ́ nɔ sɔ́ ta ce bǐ sɔ́ dó lě. Bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ ta ce, sɔ́ mɔ nukúnmɛ ce ǎ. Nɔ nɔ te hwɛ̌ có wɛ è nǎ ɖɔ ǎ wɛ. Nɔ nɔ te wɛ è nǎ ɖɔ ǎ wɛ, xó mi gbɔ. Nukún ɔ́ ɖo gbɛ ǎ, è nǎ bló lě ɖu jɛ wɛ. Ní mǐ hɛn bló gbɔ. Ah, je ne me plains pas de ce que Dieu ne m'a pas donné les yeux, non, non, pas du tout. Il sait pourquoi il m'a donné ça comme ça et je dois utiliser ça pour le louer, le servir. Point. Ça aussi, là, ça contribue à sa gloire. C'est comme ça. Hǔn ényí ɖɔ mǐ ɖo Mawu ɔ́ sɛn wɛ ganjí, kpódó ayixa mǐtɔn bǐ kpíkpí kpó, kpódó linlin mǐtɔn bǐ kpíkpí kpó, kpódó gbɛzán mǐtɔn bǐ kpíkpí kpó, nǔɖé tíin bó nɔ jɛ, Mawu nɔ jɛ te, bó nɔ wa nǔjíwǔ. Hɛ̌n? Mǐ sixú mɔ nǔjíwǔ ɔ́ ɖě, mǐ sixú gɔn mi mɔ, amɔ̌ Mawu nɔ bló nǔjíwǔ. Hwe lɛ́ɛ fí ɔ́, é nɔ ji han lě bɔ linkpɔ́n ɖaxó e ɖo tamɛ nú mɛ lě ɔ́, linkpɔ́n ɔ́ a nɔ lɛ́ wá flín linkpɔ́n ɔ́ sín bó bɛ́ nyi dě. Bɔ è nɔ cí te ɖě bó nɔ yi xwé kɔ vɔ. É nɔ mɔ nú mi kpɔ́n ǎ é? É nɔ bló mɔ̌. Mawu ɔ́, Mawu wɛ é nyí. Bónú mǐ ba bónú ɖɔ lé hǎn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ ná yi xwé kɔ vɔ hǔn, mǐ ní zán gbɛ e mɛ é. Nǔ atɔngɔ́ ɔ́ e nyǐ ná ɖɔ é wɛ nyí Mawu sínsɛ́n ɔ́, nǔníná é wɛ é nyí, bɔ mǐ nɔ ná Mawu. Nǔníná é wɛ é nyí, bɔ mǐ nɔ ná Mawu. Bɔ nǔníná e ɖɔ é nyí ɔ́, nǔníná ɔ́, fí e mǐ ɖe có mǐ ná ɖo Mawu sínsɛ́n mǐtɔn ná Mawu wɛ, Mawu kpíkpa mǐtɔn ná Mawu wɛ ɔ́, Gbɛ mǐtɔn bǐ wɛ mǐ ɖó ná zé nú Mawu hwɛ̌. Ɔ́ ma lɛ́ sí ɔ́ ma da wegɔ́ ɔ́, ka nɔ mɔ tɔn sɔ́ wegɔ́ ɔ́. É lɛ́ tɛ́. Étɛ́ lɔ? Hein? Je vous en conjure. Ɛhɛn. Ahan. È nǎ sɔ́ gbɛzán mɛtɔn bǐ xwí sɔ́ yi vɔ̌sánú gbɛɖe. Ée è sɔ́ sá vɔ̌ nú Mawu, bɔ é nyɔ́ Mawu sín nukún mɛ é. È nɔ lé énɛ́ ɔ́ wɛ nyí Mawu sínsɛn e è ɖe gbe ná é. C'est ça, hein ? Romains 12, verset 1 à 2. Quelqu'un peut lire ça en français ? 12, verset 1 à 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Merci. Un ɖo vosá nú mi wɛ, mi ní sɔ́ miɖésú ɔ́ bǐ jó vɔ̌sánú gbɛɖe e è sɔ́ ɖ'ayǐ nú Mawu, bɔ é nyɔ́ nukún tɔn mɛ é ɖɔhun. Lě e mi ná sɛn ɛ gbɔn, bɔ é ná nyí sinsɛn titewungbe ɔ́ nɛ́ nú mi. Mi ma nɔ wa nǔ lě e gbɛ ɔ́ nɔ wa gbɔn, wa nǔ gbɔn é ó. Lo ɔ́, mi jó Mawu dó, nú é húzú mi gbɔn ayi mitɔn sín nǔɖuɖu gbla mɛ. Énɛ́ ɔ́, mi ná sixú tunwun jlǒ Mawu tɔn, é wɛ nyí nǔ ɖagbe, nǔ e nɔ nyɔ́ nukún tɔn mɛ é, nǔ e sɔgbe, bɔ nǔ e vɔ d'é wú é. Akɛ́ ma sɔ́ kúkú. Àní, mímɔ é ɖɔ è ní jó Mawu dó, bónú é húzú mɛ gbɔn ayi mɛtɔn sín nǔɖuɖu gbla mɛ. É ɖɔ ɖɔ mǐ ɖó azɔ̌ ɖé bó ná wa afí énɛ́ mɛ. Alo? Azɔ̌ énɛ́ wɛ é ná lé mǐ a jó Mawu dó. É ɖɔ nú mɛ ɖé ɖɔ lé, sɔ́ gbɛ towe sɔ́ jó nú Jezu, mi se xó ɔ́ a? É ɖɔ lé, mí lɛ́ɛ ná gbɛ cɔ lě mi ma sɔ́ gbɛ émítɔn bó sɔ́ ɖó alɔ mɛ nú Jezu wá jí. Ɖé e, émí ɖésú ná gbɛ gbɛ émítɔn wú. Mi ɖó ná jó Mawu dó. Ɖó Mawu ɔ́, é nɔ dɔn nǔɖé xá mi ǎ mɛ. Ě o, ayǎ wǎ lě wɛ. Bibló, a ò ɖó problème bónú ɖě kó ɖo mǎmɛ́ ɔ́ kplú kpɛ́ lɛ̌ kɛ́tɛ́ goli ɔ́ ná ba? A ò ɖe wú bónú ɔ́ lɛ́ ji nǔɖé ɔ́, a sɔ́ jǎ mɛ gloglo sɔ́ kpɔ́ ná. Xwínyá ɔ́ ɖésú, c'est un gentleman, bó bló alɔ kpódó nǔ ɔ́ mɛ kpɔ́n ǎ. Amɔ̌ nú a jlɛ́ dó bó ɖɔ: "Wlí bo nú mì" ɔ́, é ná wlí bo nú we; "ɖe ali nú mì" ɔ́, é ná yi nú we. Mɛ ɖěbǔ ɖɔ lé Mawu sínsɛn ɔ́, é nyí nǔgbó fa, mɛ̌ ɖɔ mɔ̌? É bɔ wǔ a? Mɛ̌ lɛ́ɛ bɔ wǔ? Mɛ kpí ɖɔ mɔ̌ a? Nǔ e jló mì gan élɔ́ mɛ jí kpló din ɔ́, ɔ́ wɛ nyí ɖɔ má yi fítɛ́ nɛ̌ kɔn élɔ́, fí ɔ́ ɖɔ Carrefour Siká Toyota, fínɛ́ nɔ sa mɔ̌to fínɛ́. Ɛ? É nɔ jɛ fí ɖokpó yi tó mɛ nú mɛ yi ahezlo kpó mɛ fí nɔ zá bó ɖíɖá mɔ̌to ɖokpó bó wá yi xwé. Mɛ̌ é má jló ǎ? Mɛ ɖi jɛ nukɔn kpɔ́ bɔ mɛ é ná jló sí. Có ɔ́, é ka nyɔ́ wɛ è nǎ bló mɔ̌ a? É nyɔ́ wɛ è nǎ bló mɔ̌ a? É nyɔ́ ǎ. Nǔ lɛ́ɛ bɛ́ tɔn. Il a commencé pour toi. Ok, c'est bon. Il semble que le truc là n'était pas bien rentré dedans. Eh, elle est là. Viens, viens, viens. C'est bon. C'est bizarre, hein ? Faire la dentition ? Ok, c'est pas grave. C'est pas grave, moi, il y a quelque chose qui vient ici. Ok. Bon, ényí nǔ e nylá ɔ́, é wɛ nɔ yá wǔ yá alɔ nú mǐ. Mǐ ka nɔ ná zé gbeta ná ɖɔ Mawu e sɛ́n wɛ un ɖe ɔ́, é ɖ'agba wú gǎn mɔ̌, é klo wú gǎn mɔ̌, é sixú yí gbe nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Hwenɛ́nu ɔ́, mǐ ná nyí mɛ bɔ Mawu ná zán, mǐ ná nyí agban akwɛ́nɔ tɔn e Mawu ba ɖɔ mǐ ní nyí é. Énɛ́ jí ná mlɔ́ ɖé o zɛ̌nmɛtɔ́ ɔ́, lé zɛ̌n tɛ́ ní ka nyí wǒ xwé tɔn gbé ɔ́ jí, bɔ nɔ e wǒ xa énɛ́ ɔ́ sɔgbe ǎ. Đó zɛ̌nmɛtɔ́ xó énɛ́ e ɖe ɔ́, ényí ɖɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ é kpan mǐ, é kan mǐ ɖo fí ɔ́, ényí ɖɔ è mɛ mɛ ɖě bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é ná nɔ wa gbígbán, bó bló mɛ ɖěvo bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ é ná wa jlɔ́jlɔ́ ǎ. Mǐ ɖó ná ba bó ná nyí zɛ̌n e è nɔ dó, zɛ̌n e xɔ akwɛ́, gannú e xɔ akwɛ́ é, bó nɔ ɖɔ zɛ̌n énɛ́ bó we tɛnmɛ ɖɔ lɛ́ɛ kpó yi, bɔ jǒnɔ kpó yɛ kpó mɛ ɔ́. Nyɛ mɛ yi xwétɔ́ ɔ́, nǎ sɔ́ gannú é fɔ́n yi bó ná ná mì nǔɖé ɖ'é mɛ, alǒ ala ɖé kpowun ná mì nǔɖé ɖ'é mɛ, bɔ ényí nɔ lɛ́ jǒnɔ wá ɔ́, é ní ɖíɖá. Nǔ ɖé ɖe ɔ́ ɖíe: Mawu ba bó ná zán mǐ yi agban e mǐ nɔ sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ jǒnɔ wá ɔ́, jǒnɔ e ɖíe a nɔ zé agban hlɔ́n dó ná nǔ ná. Ahan! Nú Mawu ɖo nǔ ɖé ná bló wɛ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ nɔ nukɔn; mǐ ka sixú ɖo nukɔn bó gǔdo wúdo wɛ. Égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ mǎ hu wɛ ǎ. Ényí mɛ ɖé ɖó nǔ wá kanbyɔ́ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná kanbyɔ́. Mǐ ná xo alɔ ná kó sí tɔn nú mǐ tɔn ɛ. Ɛhɛn, mǐ ɖo wǒ sí. Merci. Mɛ e wa ɖagbe ɔ́, è nǎ nɔ dó wǔ sɛ́n kanmɛ n'i. Mo mì bló ɖésú ɖo Mawu hwɛ́n ɖésú, é nyí hɔn ɖo nǔ hu ǎ. Mǐ ná kplɔ́n azé mɛ ɔ́ ɖo awǎ nú mɛ, a ná acɛ nú we. Merci beaucoup. Donc, alors, mɛ e ɖó nǔkanbyɔ́, mɛ e ɖó nǔkanbyɔ́ dó azǎn nukɔntɔn ɔ́ jí. Azǎn nukɔntɔn ɔ́ jí, mɛ e ɖó nǔkanbyɔ́ ɖó mɛ e ɖo sin lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ̌ hwɛ̌ ɔ́, mɛ tɛ́ wɛ ɖě wá fí? Un ɖɔ hwɛ̌ hwɛ̌ ɔ́, mɛ tɛ́ wɛ ɖě wá fí? Nǔkplɔ́nmɛ Islɛ́mlínu. Ahan, é má nú mì nú ya, un ma gbɔn sɔ́ wá sí a? Ma gbɔn sɔ́ mɛ. Sɔ wú ma gbɔn, bɔ mɛ e ma wá yi kpekpe ǎ, bó nɔ́ xo nǔ, bó nɔ́ xo asán, bó nɔ́ xo piano, bó nɔ́ xo gítá lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ɖɔ è nǐ wá se éé nyí nǔkplɔ́nmɛ ɖagbe mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ. É ná wa ɖagbe nú énɛ́ ǎ ní gbɔ̌ mǐtɔn, nú gbězɔn mǐtɔn e ɖó ɖo xá Mawu wɛ é. Azɛxɔ a? Din ɔ́, ɖěbɔ́ɖébɔ́ ɖíe ɖɔ mɛ tɛ́ ɖó é nyí nǔkanbyɔ́. Mɛ tɛ́ ɖó nǔkanbyɔ́ ɖo é nyí nǔ mǐtɔn ɖo anzin ɔ́ mɛ. Bɔ é mɔ nú jɛ ɖě mɛ ǎ, bɔ lɔ kpɛ́ tɛ́ mɔ nú jɛ mɛ ǎ, bɔ é wá kanbyɔ́. Ɛhɛn, parfait. Mɛ e tɛ́ ko. Parfait, nú jɛ mɛ. Nú togun Mawu tɔn. Nú togun ényí mɛ e Mawu zán ɔ́, é ná mì nukúnnú nǔ tɔn tɔn. Fí ɖokpó wɛ vɛ́ atɔ́ ɖokpó é bɔ un ɖo atɔn ɖě ɔ́ é wɛ nyí Mawu sínsɛ́n ɔ́ sín akpáxwé. Bɔ mɛkpɔ́ntɔ́ ɔ́ ɖɔ jí ɖɔ: Han ɔ́, è tɛ jì ɖěbǔ ɔ́, Mawu ɖokpó ɔ́ sɛn wɛ jɛ́n é ɖe. Mǐ ka mɔ ɖɔ nǔ e nyí adoration e Mawu sínsɛ́n sín hwenu, bónú Mawu kpa sín hwenu. Donc, hwe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ ná tunwun kpó tɛ́ ɖo yě tɛ bló gbǒ ɖěbǔ ɔ́, Mawu wɛ ɖo nǔ sɛn lɛ́ɛ ǎ. Ɖó fínɛ́ ɔ́, fofo ɖé mɛ alǒ nǔ wa nǔ ɖɔ bǐ ɔ́, jɛ ɖokpó ɔ́ mɔ kpɔ́n wǎ. Nǔsánsì ɖé yɛ, nǔsánsì ɖě ɖokpó ɖé yɛ. Kan. Oh, nana ho komisɔn nana ho. Ló nya lɔ wɛ nyɔ. Nyɛ ŋɔ nyɛ mɔ nɔ. Pratique ecclésiastique culturelle mǐtɔn lɛ́ɛ, lě e kplɔ́n mì gbɔn ɔ́, les pratiques lě e kplɔ́n mì gbɔn ɔ́, lɛ́ ɖɔ wá nú mì gbɔn wɛ sɔ́ mǐ zé gbɔn mɔ̌. Nyɛ mɔ̌ mɔ̌ kpa, un tunwun lě e mɛgbɛ́tɔ́ ɔ́ ɖɔ gbɔn ǎ. Ɛ́ o, é ma ka mì wɛ nǔ, amɔ̌ nɔ lé ani wɛ zɔ́n nɔ kpa dǎ tɔn e ɖo ɖ'ayǐ jɛ. É ɖɔ hɛn ɛ ɖé nǔ, é mɔ nɔ kpácá émí ɖésú. Kpácá ɖésú. Bɔ mǐ ná ɖo adoration. Yě tɔ́ tɔ́ wɛ. Má ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, un ɖo nǔ ganjí wɛ ɔ́, ée mǐ ta afɔ agunxɔ ɔ́ mɛ lě ɔ́, nǔ e mǐ bló lɛ́ɛ bǐ xwíi ɔ́, é wɛ ɖó ná sɛn Mawu. Hú gǎn mɔ̌, nú mi ɖó tó kplɔ́n ɖě mǐ ná gbadanu din ɔ́ bǐ xwíi ɔ́, mi ná tlɔ́ ɖɔ nú mi lɛ́ tɔ́n sín agunxɔ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e mǐ bló lɛ́ɛ bǐ xwíi ɔ́, é wɛ nyí Mawu sínsɛ́n, alǒ é wɛ ɖó ná nyí Mawu sínsɛ́n. Din ɔ́, ɖi lě e nyɛ ná xo kpakplɔ́ nɔ gbɔn wɛ mɛ. Oo, ame e gɔ̌ vɔ̌ mɔ nɔ nu ɔ́, é wɛ é nɔ ɖu sí. Lě e kplɔ́n mǐ gbé énɛ́, ényí ɖɔ nǔ e ɖɔ gbé un ja din ɔ́, un ba do ná bó tunwun ǎ, hǔn é sixú nyí mɔ̌, amɔ̌ é sixú lɛ́ gɔn mɔ̌ má nyí. Tɛ́ un ka ja ɖɔ? Mi mɔ ɖɔ Klísu sinsɛn ɔ́, yovó lɛ́ɛ gbéjí dɔ̌n wɛ é gosín bó wá mǐ gɔ́n sí. Mǐ ná ɖɔ nú mǐ ɖo Aflíka gbéjí ɔ́, mǐ ná ɖɔ é gosín Izlayɛ́li bó wá. Amɔ̌, fí gěgé tíin ɖo Aflíka gbéjí bɔ mǐ tunwun ganjí ǎ, amɔ̌ hweɖélɛ́nu ɔ́ é ɖe, amɔ̌ é gbá kpé ganjí ǎ. Hǔn ɖě yovó lɛ́ɛ wá bó wá hɛn Mawuxó wá ɔ́, é wɛ wá gbá kpé. Yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, mɛɖé xo hǔn gbogbogbogbo ǎ. Mɛɖé xo hǔn gbogbogbo ǎ. Hwenu ɖě nyɛ jɛ susu jí ɔ́, un yi agun katolíka tɔn mɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ, lo bɔ un ná ɖɔ un kún yi kpɔ́n ó ǎ. Un yi bo yi, mɛ lɛ́ɛ yi wɛ bɔ un xwedó yě ɖokpó ɖé, amɔ̌ nǎ ɖɔ nǎ sɔ́ dó ɖó azɔ̌ ná bɔ é ní ɖɔ lé agun ce jí ɔ́, un bló kpɔ́n ǎ. Lo ɔ́, nǔ e un nɔ se ɔ́ kpódó agban e un nɔ ɖótó lɛ́ɛ kpó ɔ́, tɔ́ ce xɔ agban ɖé lɛ́ɛ bɔ è ylɔ́ ɖɔ Messe à la campagne, bɔ é nɔ ɖo xixo wɛ. Nǔ ɖě nyɛ ɖɔ ɛ, nǔ ɖě nyɛ fú agban ɔ́ ɖe káká káká bɔ aɖu kan wɛ gblé ayisɔn mɔ. Hǔn ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, mɛɖé nɔ xo nǔ gblagblo ǎ. A ka wá Aflíka gbéjí bónú a ma xo gbogbogbo ɔ́ kpɛɖé ǎ ɔ́, mɛɖé ná mɔ ɖo amǐsa towe wú wɛ, ɖó énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐdɛɛ ɖe. Mǐ ɖu ba gɔ́ xo bo ɖu wɔ̌ gɔ́ xo ɔ́, è ɖo a dán bɔ̌. Mawu ɔ́ gbɛ́ énɛ́ ǎ. Hǔn è gbɔ bó ba tɛ́ntin mɛ ɖé ɖo fínɛ́, bó gbɔ ɖɔ mɛ ɖě ná yi kpɛɖé bɔ mɛ ɖě lɔ ná yi kpɛɖé. Mǐ ná bló adoration. Kpɛɖé ɔ́, è ɖe bo káká yɔ, è gbɔ wá jɛ nǔ kpɛɖé kpɛɖé xo jí. Dǐn ká, dǐn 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 ká, dǐn ká, dǐn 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 ká. Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Oh, mɛ ce sabla lɛ ma ɖɔ mɔ̌, na ɖe mia hɛn dó abo do wá sí. Egbɔ a bló gbɔn, mɛ mɔ mɛ ce lɛ mi. Sɔ́ gbɔ́ yi dó kan, sɔ́ kan yi dó gbɔ́, ɖokpó ɔ́ wɛ mɛ. Amɔ̌ un ɖɔ nú mi ɔ́, un ɖɔ lé jɛ dimanche hǔn, mɛ ma sɔ́ blá adoration ɖó vo, louange ó a mɛ. Mi ma bló mɔ̌ ǎ, yě ahɔn yi. É ná cɛ nú mi. Alléluia. Bónú Mawu ní dó alɔ nú mi. Amǐ. Han lɛ́ɛ ɖě mǐ nɔ ɖo jiji ɔ́, han lɛ́ɛ ɖésú nɔ ɖo xó ɖɔ wɛ. Par exemple, han ɖě nú mǐ wá dǐn bó já bló adoration bɔ è bɛ́ alɔ towe ba wɛ nyɛ ɖe. Jezu ní wá, alɔ towe ní wá. Han énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é byɔ́ nǔ Mawu ɖɔ mǐ ɖo, tout comme si mǐ ɖo nǔ byɔ́ Mawu wɛ. Din ɔ́, han ɖě è ji bó ɖɔ mǐ ɖo mlámlá we wɛ Gbɛɖótɔ́. Fínɛ́ din ɔ́, mǐ ɖo Mawu mlá wɛ. Mɔ̌ nyɛ nɔ mɔ nukúnjɛ wú gbɔn. Din ɔ́, è jǎ kpa Mawu ɔ́, nǎ kpa we lo, ó tɔ́ mavɔ nɔ, a nɔ mlá mɛ nyí é. Un jǎ kpa Mawu nɛ́. Mɔ̌ nyɛ mɔ nukúnjɛ wú gbɔn. Mais nǔkplɔ́nmɛ ɖě mǐ wá ɖo yǐyí wɛ din ɔ́, un mɔ ɖɔ han lɛ́ɛ bǐ wɛ nyí ɖokpó ɔ́ ɖɔ mǐ ɖe. Han lɛ́ɛ bǐ wɛ é zé Mawu, c'est que mǐ sɔ́ ná ɖe han ɖé dó vo nú ɖě ǎ. Un ba ná mɔ nukúnjɛ wú ganjí, quoi. Merci. É wɛ mǐ nɔ nyí nǔwáca mǐtɔn ɖɔ mɔ̌ yá bǔ ɖě é nyí yovó lɛ́ɛ kpokpo nú mǐ ɔ́, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ mǐ hɛn fífá mǐtɔn wá, latin sín nǔ lɛ́ɛ, mǐ nɔ tó ɖo é nyí dɔ̌n, bó wá kplɔ́n mǐ ɖésú ɖ'ayǐ, alǒ é nyí nǔ ɖě e nɔ xo nú we tam-tam lɛ́ɛ ɔ́, bɔ è ba kpɔ́n mǐ ɖo lɛ́ɛ bǐ kpɔ́ wɛ ɖo fí ɖokpó. Bɔ nɔ amǐsa mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, culturel, nǔwáca amǐsa tɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ wá zé ɖě nú adoration, bó nɔ zé ɖě nú é nyí louange. Amɔ̌ ɖo Biblu ɔ́, ça concourt à la même chose. Biblu mɛ ɔ́, Mawu ɔ́ jɛ́n kpa wɛ è ɖe, Mawu ɔ́ jɛ́n zé sú wɛ è ɖe. É tɛ la adoration o, é tɛ la louange o ɔ́, Mawu ɔ́ jɛ́n ná gigo wɛ è ɖe. Ɔ́ nɔ tó fó ɔ́, lɛ̌ngbɔ́ ta dǎ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ kúnnu mɛ fí kɔ́ lɛ́ mɛ yi mɔ̌to wɛ. Bɔ ɛlɛ ma ɖu we o, ɛlɛ aɖu we ɔ́, a ma ɖu we a nɔ afɔkpa. Ɛlɛ ma ɖu we o wá, ɛlɛ ya fi kɛ, ɛ yi wǎn we ɖuɖu. Bɔ wɛ wǎ wǔ kú we ɔ́, ɛlɛ ta kú sosi. Nǔ mɔ̌ kɔtɔn ɖé wɛ. Mǐ lɛ́ bǐ kó nyí mɔ̌, mǐ gbɛtɔ́ ná kú e, gbɛtɔ́ ná hɛn ayá. Yovó lɛ́ɛ ɔ́, Je suis pas Jésus. Alléluia. Donc nǔ mɔ̌ kɔtɔn wɛ, bon lè gbɛtɔ́ sɔ́ dá lɔ. Bon, é mɔ, je suis pas Jésus. Alléluia. Alléluia. Ée o, mais Jérémie, mi mɔ hàn ɖé mi di énɛ́ dia. Mi ɖo ma la wɛ gbɛ ɖo tɔ. Kɛkɛ ɔ́, è nǎ ji dɛ̌dɛ̌ tɔn. Kɛkɛ ɔ́, è nǎ ji gidigidi tɔn mɛ. Des fois ɔ́, mǐ ma lɛ nú ɖe wotɔ́ ma wá ma yé, ma ɖɔ mɛ yé alo ɖe. Wotɔ́ han ná dia? Bó ɖě e jǐ mɔ̌ ɔ́, é sì hán énɛ́ wɛ, nɛ̌gbɔ́gbá tɔn ajǎ yǎ dó wá adɔn mɛ ná ɖě e ɖe, agban tɔn azǎn ɖi ɔ́wú ɔ́. Nyɛ sɔ́ ɖó mɔ̌ han fífá ná ǎ wɛ. Nú mi ɖo dɔ̌n bó mɔ mi gbɛ xwé ɔ́, mɔ̌ nyɛ ɖo akitita wɛ ɔ́, é ɖo mɔ̌ nyɛ nɔ bló ɔ́ nɛ́. Nyɛ ma ɖo dada wɛ ɖě yě mɔtɔ mɛ lɛ́ɛ ma ɖo aleluya wɛ, je suis pas, je suis alléluia. Oui. Hán ɖě tíìn bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ lé, nǔ e Mawu nyí ɔ́, ɖiɖɔ ní wɛ ylɔ́ lé, yě sɛn Mawu. Bɔ nǔbyɔ́ Mawu ma kpódó Mawu mlá kpó é wɛ nyí é kpa Mawu ɖě jí. Nǔmɔjɛnǔmɛ énɛ́ ɔ́, é jɛ kɛ́n kpɛɖé. Nǔ e zɔ́n bɔ é jɛ kɛ́n ɔ́, hán ɔ́ ɖě tíìn bɔ è nɔ ji dɛ̌dɛ̌, cóbó nɔ ɖò nǔbyɔ́ Mawu wɛ, bɔ è ka nɔ ɖɔ lé adoration wɛ è ɖo jiji wɛ. Alo? É ɔ́ mɔ̌ ɛ, nɔ tɛ́ bɛ́ mǐɖée tɛ́ yí wɛ mǐ ná yi? Hǔn fí énɛ́ ɔ́, mǐ nɔ wá tunwun ɖɔ lé, éeǒ, a ji han dɛ̌dɛ̌ o, a ji gidigidi o, Mawu sɛ́n jɛ́n a ɖe, Mawu kpá jɛ́n a ɖe. Amɔ̌ ényí a ma ɖe ɖó vo ǎ ɔ́, Jǎbi lɛ́ɛ sán wá avu ko yí yě ǎ. Mi ná yí mɛ bó tɔn tó mɛ ɖo aflo vɛ̌ntɔ́ tɔn é ko 2 minutes bɔ ná xo tɔn bɔ mɛ ná ba nɔ ná wá yɔ tɔn. Mɛ ná kan yɔ nɔ bɔ mɛ kɛ ná kan yɔ. Nǔ ɖaxó e ná mɛ ɖe din fí ná tún mɛ ɖé, Mawu sínsɛn ɔ́, gbɛ̌ mǐtɔn ná mɛ́ ɖo Mawu sín nukɔn. Gbɛ̌ mǐtɔn wɛ nyí nǔsá ɖaxó e ná sá Mawu ɔ́. Donc gbɛ̌ mǐtɔn nyí gbɛ bó ná sixú nyí gbɛ ɖagbe. Nú mǐ hansinɔ, hanjitɔ́, kanxotɔ́, asánxotɔ́, gbɛ ce ná mɛ́ ɖo Mawu sín nukɔn. Ényí ɖɔ nǎ zán gbɛ ce ɖé nukɔn bɔ sixú ɖɔ ɖájì ná sɔ, Aklúnɔ sɔ́ kɛ mì. Ényí mɔ̌ a? Ɖɔ Mawu ná sɔ́ kɛ mì lo amɔ̌. Ɖěbǔ akwɛ́ ɖé ɖo kpekpikpó ɖé ɖo gbɛ̌ mǐtɔn mɛ bó nyí hansinɔ sín azɔ̌watɔ́, mi ná sixú sklá gbɛ̌ mǐtɔn ɖésú wǐwé, bó ná sɛkpɔ́ Mawu kpekpikpó nu. Nǔ ná mi gbɛ́ gbɛ́ ɖaxó wɛ tají ɔ́ énɛ́. Nos vies doivent être sanctifiées devant le Seigneur. L'adoration part du cœur, c'est le cœur que le Seigneur voit. Un cœur qui est soumis à lui. Merci beaucoup. Acɛ nu mi, mi alɔ le afita yi mi alɔ le. Mi alɔ afita yi ma fi mɔ gbɔkɔ nu. Eyi sɔ. Le ŋkɔ gbɔ egbe sɔ na le kwa. Eyi mɔ. Mi na mɔ le yi tɔn. Mi na mɔ le yi tɔn. Mi se ni mɔ le yi tɔn. Eyi mɔ. Ɔba fɛ na bɛ bi.